Салам алейкум. Аявлы ногайлар, Сабан тойынъыз кутлы болсын, кайырлы болсын, кайырлы саьатке шыксын. Мындагы Туьркиедеги ногайлардан Куьнбатар авылындагы болган Сабан тойда болган ногайларга, дуныядагы буьтин ногайларга уьйкен салам. Кайырлы саьатке шыксын Сабан тойынъыз. 2008-нши йылда биз Куьнбатар авылында болдык. Куьнбатар авылынынъ конакбайлыгын мытпаймыз. Коьп бизди сыйлап алдылар, сав болсынлар. Алибий агам артымыздагы йыл мине мынав домбырады бизге ясап коьрсетти. Биз Туьркиеде домбыра да ясаймыз, домбырада ойнаймыз. Аьдетлеримизди сакламага шалысамыз. Бирлигимизди, тирилигимизди мытпайык, тилимизди мытпайык. Сабан тойларымызды, аьдетлеримизди мытпайык, ногайшылыгымызды мытпайык. Мындагы ногайлардан, Туьркиедеги ногайлардан Сабан тойынъызга, Куьнбатар авылына уьйкен салам. Сав болынъыз, савлык пан калынъыз.